Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Puja kepada Allah, selawat kepada Rasulullah, hormat kamoe kepada ya ayyuhal hadirun yang telah berhadir bak malam yang berbahagia nyoe. Jadi bacut mauidhah bak lôn tuan bak malam nyang berbahagia nyoe, mudah-mudahan ngon beureukat mauidhah teurseubut beujeuet keu saboh bahan peulajaran bagi diri lôn tuan dan bagi ureuëng droe banmandum. Haba peuingat, haba peuingat. Jeuet na takajeut. Mungken na nyang ka tuwoe, tapeuingat keulayi. Nah, dan barang seumike bagi ureuëng-ureuëng nyang na akai. Jadi, bak malam nyang berbahagia nyoe, masalah tapeuturi bacut teuh bisikan nyang datang daripada jin. Cara taturi bahwa bisikan tersebut trok daripada jin. Ha, ban. Meunoe tu. Tingat lôn tuan na geupeugah-peugah lé gurée, jin teungku geuibarat lagée serigala. Kiban serigala? Meunan jin. Serigala teungku bak iberburu geupeusama ngon jin, bak icari mangsa. Di sinan geupeusama serigala tersebut deungon jin. Nah, jeuet teungku peurati banmandum. Neukalon keuh serigala, ka hana teupat kalon, neukalon bak-bak YouTube. Nah, ataupun neukalon bak-bak HP, bak-bak TV, neukalon kiban cara serigala berburu. Meunoe teungku. Serigala berburu apabila na saboh mangsa. Na saboh mangsa. Nyoe serigala teungku ijak rot arah nyoe. Ha, ijak rot arah nyoe. Han berhasil. Han berhasil icok mangsa tersebut. Peue na ipiôh serigala teungku? Han ipiôh. Akan tetapi ijak rot arah laén. Han berhasil, ijak rot laén. Han berhasil, ijak rot laén. Nyang mangsa tersebut teungku beu irumpok. Nyan serigala. Na sama lagée jin? Sama teungku. Ho rot sama? Rot jin menggoda manusia. Rot nan sama ngon serigala berburu. Jin goda manusia teungku. Ijak saboh cara. Han berhasil cara tersebut teungku. Nyoe jin ipiôh teungku? Han ipiôh. Ho sit, imita cara laén. Han berhasil. Teutap imita cara laén jin tersebut. Nyang ureuëng beuberhasil igoda. Nyan ban. Moho keu? Moho. Na peureulée cerita. Kadang mungken han tamong nyang ulée, jih beuna cerita sit. Karena cara peudeuhah babah aneuëk miet teungku ngon tacerita. Adak ureuëng tuha meunan sit, ngon tacerita sit. Deuhah babah geuh teungku, gét that geudeungoe. Mé tapeugah hat teugaréh nyan, hai geudeungoe di ureuëng tuha. Nah, jadi tapeugah saboh cerita nyang bersangkutan dengan jin tersebut. Nyan, tingat lôn tuan na saboh cerita nyang lôn hikayah daripada gurée. Lôn deungoe bak gurée sit lôn keu. Nah, meunyoe hana tadeungoe, nyoe hana tajeuet peugah. Lam saboh masjid na jin. Na sidroe ureuëng geuibadat kepada Allah. Peue tra ibadat ureuëng tersebut? Geumeurateb. Meurateb, meurateb lam masjid. La ilaha illallah, la ilaha illallah, meurateb ureuëng tersebut lam masjid. Na jin. Ha, na jin. Igoda ureuëng tersebut. Bék lé neumeurateb, bék lé neumeurateb. Ha, ikheun lé jin, bék lé neumeurateb. Han berhasil. Han berhasil cara tersebut. Nyan teutap geumeurateb ureuëng tersebut. Han berhasil. Peue na ipiôh jin? Han ipiôh teungku. Nyan han ipiôh, imita cara laén. Ha, pat cara laén? Di luwa masjid tersebut na dua droe ureuëng. Dua droe ureuëng teungoh geuduek geupeugah haba. Teungoh geuduek bak rinyeun geupeugah haba dua geuh. Teungoh-teungoh geupeugah haba, trok jén. Ipeupaké ureuëng teuseubut dua nyoe, ipeupaké. Yue meulhö, yue meulhö teungku. Geuneuk-geuneuk meulhö, deuh geudeungoe lé ureuëng jih teungoh meupaké-paké. Geubeudoh ureuëng teuseubut, geujak peubla ureuëng teuseubut bék geumeupaké. Nyan peue tra faedah jih, na beurhasil? Beurhasil jén peubeudoh ureuëng teuseubut. Beurhasil. Nyan, nyang tujuan jén peue tra, kon peupaké ureuëng nyoe tujuan jén. Hana urusan jih ngon ureuëng nyoe. Urusan jén ngon ureuëng nyang meuratéb jih. Nyang geubeudoh ureuëng meuratéb, geujak gak peubla ureuëng nyan bék geumeulhô. Beurhasil jén ipeubeudoh ureuëng nyan supaya bék lé geumeuratéb. Teukeudi teungku hán beurhasil cit geubeudoh ureuëng teuseubut bék meuratéb. Teutab jén teuseubut imita cara laén. Nyang ureuëng teuseubut beugeubeudoh daripada meuratéb teuseubut. Nyan bandum ka boh. Ha, peue ka sép saboh cerita? Ha, tapeugah saboh teuk. Ha, mungken saboh hana peue kheun, hán puas. Oke, na saboh teuk. Saboh teuk. Teuingat lôn tuan, meuhana salah lôn peugah, leh masa Rasulullah keujadian nyoe teungku, leh masa pajan. Hana gét teuingat lé, oke. Pokok jih tapeugah ju lé. Ha, meunoe teungku. Bak saboh malam na sidroe ureuëng geuneuk jak u masjid gak neuk seumbahyang jamaah bak watée suboh. Ureuëng teuseubut buta teungku, hán deuh geukalon sapeue, buta. Bak geujak, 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 geusipak batée rubah geuh, beureutoh ulée ureuëng teuseubut, beukah ulée ureuëng teuseubut, meusipak batée beukah ulée. Ikalon lé jén. Ha, ikalon ka rubah, beukah ulée. Dan jén dideungoe teungku peue teuma nyang geupeugah lé Allah bak malaikat. Jadi, geupeugah lé Allah Subhanahu Wa Taala bak malaikat bahwa sikhan desya daripada ureuëng nyang beukah ulée teuseubut geupeuamphon lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan dideungoe lé jén, peue na jak im jén? Hán teungku, kiban cit, icok ureuëng teuseubut lé jén ipeubeudoh. Ipeubeudoh, ijak mé keudeh u masjid, ijak mé u masjid. Supaya mangat jeuet geuseumbahyang jamaah. Até woe ipreh lom lé jén. Ipreh teungku, ipuwoe rumoh. Malam singoh meunan lom ipreh rumoh imé masjid. Dari masjid ipuwoe lom bak sot, dari rumoh imé masjid, dari masjid ipuwoe bak sot, ibantu ureuëng teuseubut gak jamaah. Kon gét akai jén? Kon gét teungku. Tapi peue teuma sit tujuan jén? Ureuëng teuseubut bék lé rubah. Bék lé rubah ureuëng teuseubut. Mangat bék geupeuamphon desya sikhan teuk lé Allah. Nyan tujuan jén. Emang teungku imé tanyoe bak gét lé jén. Tapi tujuan jih beubrok akhé teungku. Nyan, contoh tapeugah. Nyoe ramé taalami. Adak mulông tuan pih lagée nyan teungku. Lam seumbahyang, kayong? Lam seumbahyang. Di saat taseumbahyang teungku, khusyuk sang keudeh, bék tapike sapeue, kayong? Tapi trok jén teungku. Peue teuma igoda, bak taga ipeugah. Nyoe teungku lheueh seumbahyang teuk. Neuseumbahyang sunat dua rakaat, neuwirit beutreb. Nyan lam seumbahyang ipeugah, iyue seumbahyang sunat lé jén, iyue wirit. Tapi tujuan jih peue teuma jén? Tujuan jih geutanyoe bék khusyuk. Nyan tujuan jén teungku. Kon iyue bak gét, bék khusyuk tanyoe. Eunteuk di saat tanyoe lheueh taseumbahyang, kon ka lheueh taseumbahyang. Nyoe imita cara laén, bék taseumbahyang sunat dua rakaat, bék tawirit. Ha, bisa jadi peugah nyoe buet ipak gohlom lheueh. Ha, na buet nyang blang, na buet bangunan, macam-macam buet tanyoe teungku. Nyang ipeugah lé jén. Nyang tujuan jih khusyuk beurhasil, seumbahyang sunat bék beurhasil. Teukeudi beurhasil tasit dan seumbahyang sunat teungku. Nyoe na cara laén bak jih teungku. Peudeuh bak gob, peudeuh, peudeuh, kah teuga seumbahyang sunat, peudeuh. Nyang keu lheueh buet teungku pahala hana tanyoe. Nyan jén teungku. Bahaya that jén teungku. Bahaya that, bahaya that. Meuho kayong? Nah, jén keu soe leubeh yôi? Leubeh yôi teungku keu ureuëng nyang na iéleumé daripada ureuëng nyang teuga ibadat hana iéleumé. Lam saboh masjid tapeugah. Na sidroe ureuëng hana iéleumé, tapi teuga geuibadat. Na sidroe ureuëng teungeut, tapi beurilmu ureuëng teuseubut. Nyoe kiban teungku? Peue na jak goda ureuëng seumbahyang jih lé jén? Hana jak goda ureuëng seumbahyang jih. Sabab sit hana iéleumé geuseumbahyang, sit otomatis hana geuteurimong. Ijaga gai jén bék jaga ureuëng teungeut nyoe. Ureuëng teungeut nyoe kareuna na iéleumé. Ditakotkan lé jén, ijaga ureuëng nyoe, geupeurunoe sijih, bahwa sijih ngak geupeubutôi seumbahyang sijih. Nyang ijaga ureuëng nyoe ipot teungku, ureuëng beuiéleumé nyoe bék jaga, bék jaga, bék jaga. Mangat bék geupeurunoe ureuëng nyang hana iéleumé seumbahyang jih. Ureuëng hana iéleumé seumbahyang-seumbahyang ju hana meuipeureumeuen pih lé jén teungku. Peue meususah teuh hana geuteurimong. Ha, maka jak beuet, jak beuet, jak beuet, seumeubeuet, jak beuet, seumeubeuet. Ha, falillahil hamd. Nyan, beuet seumeubeuet, beuet seumeubeuet. Meuho? Meuho ka? Ha. Jadi nyoe bak malam nyoe mantong. Bék panyang-panyang that. Panyang tapeugah. Na teuingat idum, tapeugah mantong bacut. Ka. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.